Azul fell-awen, azul fell-akent, wigad i ɣ-d-ismeḥsisen, les internautes akken ma tellam. Ass-agi-ni ad nehder f yiwen n sujet très intéressant. Lɣaci akk i tettpoẓin la question, qqaren-as amek lehlak-agi-ni usan-d sɣur Rebbi neɣ yella lɛebd deffir-sen? Axaṭer ma nterra l'échelle historique, ad d-tafeḍ acḥal lehlak i t-id-iɛeddan, yerna chaque lqern ad iɛeddi lehlak. Lehlak-agi, surtout, par exemple, 1320, la peste noire, la 1520, la variole, 1620, wallah ma cfiɣ acu i yellan. 1720 tesɛiḍ la grippe marseillaise, tesɛiḍ en 1820 la choléra. Tesɛiḍ 1920 la grippe espagnole, tesɛiḍ le corona, bien sûr, le coronavirus en 2020. Toujours on pose la question, amek, lɣaci akk i ttxemmimen amek, ansi d-tekka twaɣit-agi, ur neẓri wara. Tura ad nehder ciṭuḥ f lehlak-agi. F wakken ad d-nekkumunti fell-asen. Ad nehder à peu près, ad nruḥ kan akkagi ciṭuḥ ar deffir, ad d-nini, par exemple, en 1720, la peste marseillaise, c'est une bactérie i yenɣan 100 000 personnes. Di teswiɛt-nni, la bactérie-agi, f wakken i d-nnan wigad imussnawen, wigad i d-ihedren f ttarix, nnan-d la bactérie-agi tekka-d di tizit i infectin. Teqqes lɣaci, tenɣa 100 000 personnes. Ad d-neddem, par exemple, ad nuɣal la date 1820, tesɛiḍ le choléra. En 1820, tesɛiḍ le choléra. Le premier enregistrement, le cas-agi, le choléra, yella deg l'Asie. Par exemple, am tmurt la Thaïlande, tesɛiḍ l'Indonésie, les Philippines. De toute façon, llan waqila 100 000 décès, 100 000 décès deg l'Asie f tikkelt. Nnan-d wigad yessnen, waqila, ikka-d di teswiɛt-nni, wigad i yessen deg yillan deg waman. Anect-agi-ni, s wayagi d-ikka lehlak-agi-ni. Ad nuɣal, par exemple, en 1920, tesɛiḍ la grippe espagnole. Asmi i kkren, tusma, amek ara d-tiniḍ, asmi d-ufan ad awin dagla s unafag n uvirus-agi, H1N1-agi-ni, ikkumaṣa uvirus-agi yeḥrec, yuɣal yeddivelopi, yuɣal ineqq kter f uvirus i yellan normal. Infekti di teswiɛt-nni 500 tmelyun lɣaci. Mmuten di teswiɛt-nni 100 tmelyun deg ddunit kamel. Anect-agi, bien sûr, ad nuɣal en 2020-agi, atan teṭṭalayem, isem-is uvirus-agi qqaren coronavirus. D acu i yexdem deg ddunit, ad teẓrem le bilan amek skud ɛemmal zzyada, ur neẓri wara déjà amek ara teffeɣ. Tura ad nuɣal ciṭuḥ ar le sujet n dagla-nneɣ, ma nṭaleq ma d ciṭuḥ la recherche, ufiɣ-d, amek i s-qqaren, le 23 février 2017. Ur ẓriɣ ara tura ma la coïncidence akk leḥwayeǧ-agi neɣ anect-agi yiwen ur yeẓri. Mais deg la recherche n dagla, par exemple, f uvirus-agi n corona, ufiɣ-d le 23 février 2017-nni, deg l'hôtel de Matignon, yiwen n discours i yexdem Monsieur Bernard Cazeneuve, neɣ amek i s-qqaren akka, Premier ministre, laboratoire de haute sécurité biologique, P4 s-qqaren, deg Wuhan, deg nnig Ccinwa, deg 23 août 2017. La documentation-agi ad tt-id-ssekneɣ, ad tella dagi, ad tt-teẓrem zdat-wen, ad tt-id-sɛeddiɣ. D acu, kunwi kecmet ar Google, xedmet la recherche, l'hôtel de Matignon-agi, le 23 de 2017. Ad teɣrem s leɛqul-nwen, fkem-d ṛṛay-nwen ɣef wayagi d-nehder akkagi sagina. J'espère ad tili la vidéo-agi teɛǧeb-awen. Aql-aɣ la première vidéo i nxeddem, aql-aɣ ur nessin ara mliḥ mazal. Ad wen-d-nini, ad neǧǧa-yawen lehna. Ncallah ad tekfu ccedda-agi-ni, ad yekfu uvirus-agi-ni, ad ifak, ad uɣalen lɣaci ar lecɣal-nsen. D acu ara wen-d-nini nniḍen daɣen, ur tettut ara ɛiwnet-aɣ. Ilaq ad txedmem, ad tabonnim, ad txedmem like. Bqaw ɛla xir. Ar tufat.